Lekelal ta vaxuk, kermanotak. Jun mensaje más ti k'ak'al oyotik li'e. Kolyal totik, kolyal kajvaltik, que li' xa oyotik jun lunes más. Li mensaje li k'ak'al tana li'e ta jchantik lengua angelical. Jun yech'omal eal, ti lengua angelicale, jun yech'omal eal yu'un ángel. Voz angelical o lengua angelical, yech'omal ye jun ángel. Entonces mi chijk'opojotik ta yech'omal ye jun ángele, slo'il sk'opojel jun ángele, ¿k'u yelan? Ja' le' ti pregunta. ¿K'u yelan? Ba jk'eltik, chk'opoj Pablo. Stakoj batel Pablo sprimera carta, sba scarta stakoj batel ta Corinto. Entonces jun capítulo 13 y su verso 1. Xi chalbotik ti Pabloe: Li vu'une xik'opoj ava'i ta jun yech'omal eal humana. Humana jech k'u cha'al buch'uk vinikal, buch'uk antzile, buch'uk yich'ojbe smelolne. Ja' humana sbi li buch'u yich'ojbe smelole. Entonces Pabloe chlo'ilaj la ta lengua humana. Laj xa kaltik, ja' ti buch'u humano, quiere decir buch'u yich'ojbe smelole. Ma'uk me li buch'u mu xich'be smelol xtokne. Le' ma'uk xane, le' ja' xa sbi jun hipocresía, que ta jlikel ta jchantik avil. Li vu'une, xi, ak'o mi xik'opoj ava'ik ta yech'omal ye jun ángel. Chk'opoj apóstol Pablo ta yech'omal ye jun ángel. Tana hasta vo'otik, ti mi pas ku'untik ek'e, vo'otik sba li vukoj kuxlejintik, xkabtelantik yech'omal ketikuk ek' k'u cha'al junuk ángel. Pero mi ta jchanbetik, ¿k'u cha'al mo'oj? Entonces k'elavil k'usi chalbotik li li'one. Pablo xu' la xk'opoj ta humano, xu' la xk'opoj ta angélica. Pero mi ja' no'ox ti yech'omal ke, mi mu'yuk ti yabtelanel ku'une, mi mu'yuk ti k'anvanej ku'une, ja' jmuchi'il chak k'u cha'al junuk k'usi sna' xbak'. Jk'ojbetik, k'usi jk'ojbetike stzanan xa batel. Laj jech k'op chak tajone. Ja' me jech yalan un che'. Pero lo importante que apóstol Pablo sna' xk'opoj ta humano, sna' xk'opoj ta angélica. Ja' me tana tajone. ¿Mi ja' no' stuk Pablo? Mo'oj, epik buch'u jech sna' xk'opojik ti jcholk'opetike. Y tey mi pasuk ku'untik ek'e, ta xijk'opojotik jech ti jechukike. Ahora, ¿k'u yelan ti ángel un cha', ti yech'omal ye ti ángele? ¿K'u yelan? Segunda de Pedro. Ba jk'eltik avil segunda de Pedro, ja' jun capítulo 2 y ja' jun verso 11 y 12. Ángel me chijk'opoj un, k'u yelan ti yech'omal yene. ¿Xka'itik o mu xka'itik? ¿Oy buch'u xa'i o mu'yuk buch'u xa'i? 2:11. A ti angeletike oy su'elik. Claro. ¿Mi xko'laj k'u cha'al vinik avaloj ti angeletikne? Li angeletik me yu'un Dios un, vinajel me un. Mu me xaval, también oy me ángeles ta sba banomil. Pues también, ti mi jvinajelal angeletik chk'opojik, este, angelicalne, ¿k'u cha'al ti vo'otik muk' chijk'opoj ek'ne? Entonces oy su'elik, oy yipik. Pero k'elavil ti angeletikne, xi, mu'yuk k'usi chopol chlok' ta ye. Ava'i k'usi ti angelical un cha' ta kaxlan k'ope: no pronuncian juicio de maldición. Pe mi vo' chachopol k'opta anup achi'ilne, mi vo' chachopol k'opta avalab anich'nabne, mi vo' chachopol k'opta hermanoetikone, ma'uk voz angelical un cha', ni humana, sino hipocresía. O mo'oje, lek mi lek bate, hasta lek xk'opoje, yech'omal ye pukuj. Ja' me te ichabat tajone. Li'e k'elavil k'u yelan ti voz angelical, yech'omal ye ti ángele. Mu'yuk chlok' k'usi chopol ta ye. Yu'un mi chijk'opojotik xa skontra, ak'o mi oy skontra, tey lek ta sk'opon. Lek, mu'yuk ta sok li yech'omal ye. Entonces lengua angelical. Pe mi muy snervio, mi kap sjol, lik chopol k'opojuke, ch'ay xa li s-angelicale, ch'ay xa li s-humanoe, sino que yech'omal xa ye pukuj yich' tunesbel. Bijanik me, bijkutik me. Li'e k'elavil: no pronuncian juicio de maldición contra ellas delante de nuestro Dios, delante del Señor. ¿Buch'utik tajone? Pues ja' ti jvinajelal angeletikone. Yu'un me xchi'in ta lovil kajvaltik cha'. Pasuk ku'untik ek' une. Jechukotikuk ta j-oraciontik ek' un, jechukotik ta jpredicaciontik ek' un. Mu chijchopolk'opoj ek' un. Yo creo que xpas ku'untik ek'. Zakarías. Mu'yuk to laj k'eltik li 12, mu'yuk to laj k'eltik li 12. Li'une ja' me li ti buch'u xa mu'yuk ti voz angelikal yu'un une. Oy buch'u jech ti yak chi'inta lo'il li'une. Yo' yak chal ti ali Pedro li'ek'one yu'un oy buch'u te oy ta spat ta xokonek'o. Oy k'elavil ti yantike xi. Te nopajtik spat xokon chak'uchalik ak'al ta nali'ek'. Oy ono'ox buch'u'ek'one. Oy me ti yantikone. Mu'yuk tsk'elik ti yech'omal ye'ike, chopol k'opojik. Pero ja' no' ti chopol k'opojikone, mu sna' mi jech, mu sna' mi mechuk, mu sna' mi xa'ibe smelol, mi mu'yuk cha'ibe smelol ti k'usi chlo'ilaje. La va' kuenta. Ja' xchi'ilik xi. Chak'uchal mu chonbolom ke mu'yuk sya'yobil yu'un, mu'yuk xchikintobil yu'un. Va'yelan chko'lajes va'. Ayanemik tal, vok'emik tal, x'ech'ik ta sba banomil. Pero ve'elil ta xbat. Entonces y mu'yuk lek sk'otem ta lok'el. Ja' yu'un li k'ok'e. Ja' te stzutzem, ja' te slajem ti buch'u muk' sk'el sbae. K'el me jbatik un cha, kermanotak. Mu me jk'antik ti ja' jtarialtik xk'otik taje. Tunestik esa voz angelikal. Tunestik yech'omal ye ti ángele, yech'omal ye ti umanoe. Pero mucho menos mu me jtunestik ma li yech'omal ye li pukuje. Oy oxib lengua un cha', oy humana, angélica y del diablo. Entonces ba jk'eltik avilik más, k'u yelan yech'omal ye ti ángele. K'u yelan yech'omal ye ti ángele. Zakarías. Ba jk'eltik avil Zakarías. Chijk'opojotik. Oy jun vinik ja' sbi Josué. Desde uno laj kil xi ti Josué. Li' oy jun ángel yu'un Kajvaltike. Oy oxibik un cha'. Josué. Ángel yu'un Totik. Pero vinajelal ángel me. Yoxibal ne, te la oy pukuj. Te la oy pukuj. Te oy Josué, te oy ángel y te oy pukuj. Ángel xi me chlikuk. Te ta sbats'ik'ob ti pukuje. K'usi laj yal ti ángel ne. K'usi laj yal ti ángele. Y dijo Jehová a Satanás. Primero laj yal ke ja' jun ángel y luego li' chal xtokone, ti Jehovae o ti Kajvaltike laj yalbe a ti pukuje. Pero ángel xi laj ka'itik ne. Ti ángele xi laj yalbe ti pukuje. O Jehová xi laj yalbe ti pukuje. Entonces, jech oxal ep ta velta kalojtik chanbil xa ma' li' k'alal xk'opoj ta ángel, a veces ja' Jesukristo. Entonces, k'usi laj yal ti ángel ne o ti Jehová ne. Y dijo Jehová a Satanás, Jehová te reprende, oh Satanás. Kajvaltik xa no'ox xkom ta yok ta sk'ob, k'usi xa yutot pukuj. A ti jech xa no'ox k'ot ta jtarialtik vo'otike yo creo que chij'ilin, chijkap, mu'yuk lek yech'omal ketik t'anil. Pe ti lengua angelical ne, k'elo avil un. Mu'yuk me k'usi chopol xlok' ta ye aun pukuj xa me te chava' ti va'al ne. Svale buk'o xa ma' ti chopol sk'opta une. Mu'yuk, Jehová te reprenda, oh Satanás. Kajvaltik sna'oj k'usi xayut pukuj. Kajvaltike t'ujbil yu'un ma' ti Jerusaleme. Pe ja' cha ti Kajvaltikone ja' me chkom ta yok ta sk'ob. Chakom ta yok ta sk'ob pukuj. Ti vo'ote mi mu vo'kotuk chak k'u cha'al uni xupite'. Kolel kolel xa ta k'ok'. Mi mu vo'kotuk taje. Ja' ya'uk. Oy jun ta Proverbios laj yal, ali si'e sventa k'ok'. Y mu ono'ox kol ta k'ok'on porke ja' me sventa talem chava'one xi ti proverbista. Jech ti pukujek ne. Li pukujek one sventa k'ok'. K'u ya yo' tizón ch'albat ne, xupite' ne. Ja' xan ti mu xjipe batel ta k'ok'e. Yu'un xan no' sventa o mu k'ok'. Entonces, pero mi la vak' venta one, mu'yuk laj lok' chopol k'op ta yeik ma' ti ángeletike. Ja' lengua angelical. Nunca me x'och ta jol ta vonton mi o buch'u jech yalobote. K'usi chapas, jech laj kalbe jun ten, k'usi chapas li taje ta vulvunel? K'usi laj val taje? Muk' laj ka'i, xkut. A, mu'yuk buch'u xa'i, xi. Porque ja' no' vu'un li k'usi chak' vu'un tal ti kajvaltike. Kajvaltike cha'i k'usi xkalbe, vu'un mu xka'i ek li k'usi laj kal eke, xi laj yal. Mu'yuk bu ta jtatik jech ta Biblia ma' taje. Taje mu'yuk bu ta tael jech ta sk'op smantal Kajvaltik, que k'opoj li vinike, pe muk' xa'i k'usi xal. Porque k'op one yu'un Dios? Mo'oj. O ak'e k'oponuk yu'un Dios? Mo'oj. Taje na'tik bu laj sta tal. Pero mu jtik' jbatik en ese asunto. Mi jech chak' cha'iye. Mechuk ta jtatik k'elel ma' vune. Mi o van bu stextoe? Pe vune ep texto, para que bu ta jtatik k'elel ki. Sí, chvinaj yech'omal ye ma' li ángele. Ep poko' jkuxlej jch'iele k'opojeletik chi'inatik tal ta lo'il ta ángel. Ochan avil ta sa'el, ep chi'inatik ta lo'il. Ya'ibik o muk' ya'ibik? Claro que laj ya'ibik. Entonces yech'omal ye ángele xka'itik. Ahora, ya que mu sna'ik spasik maldecir ne, k'u yelan ti lengua angelical ne? Apocalipsis 16. Ba jk'eltik avil Apocalipsis 16. Lengua angelical yakal ta jt'untik. Li'e mu xlaj jchantik o, porque tu'eno jun yepal sk'op smantal Kajvaltik. Verso 5. 16:5. Laj ka'i ti ángele, xi laj yale. Xka'itik yech'omal ye ti ángele, xka'itik. K'usi laj yal? Toj lekot, Kajval. Ti vo'ot ono'ox ti volje chamje, vo'ot li k'ak'al tana li'e, vo'ot li ok'om cha'eje. Toj lek xachapan ti k'usitik chk'otanuk ta pasele. Entonces yech'omal ye ángel ma' taj one. Justo eres tú, oh Señor, el que eres y el que eras y el Santo, porque has juzgado estas cosas. Ta kaxlan k'op ne es una alabanza. Ja' jun muk'ibtasel, ja' jun toyel chak'be ti Jtotike, ti Kajvaltike. Eso es la voz de un ángel. Ti mi vo'ot chatoj ta vokol skotol k'usi xvul ta vok ta k'ob, ta jtojtik ta vokol k'usi xvul ta kok ta jk'obtike, entonces te xa xijnoch'et batel en la voz angelical. 5, mismo Apocalipsis, capítulo 5, verso 11 al 13. Juan teólogo xi laj yale: laj kil y laj ka'i. Laj ya'i Juan teólogo. Laj kil y laj ka'i yech'omal ye epal anjeletik. Ti mi chk'opoj li ne, buch'u anjeletik? Vinajelal anjeletik. Joyol ta spat ta xokon ma' ti tronoe taj ta vinajele. Y laj kil ma' ti jayib buch'u te oy na te ta vinajele. Tu'eno epik, ta millones y millones no'ox. Pues claro, ta vinajel jun yepalik. Y xi chk'opoj ti anjeletike. K'usi la chalik? A ti jkot unin ch'iom chije, ti ay stoj, laj yich' milel, ay chamuk ta skoj ti jmultike. Svalebuk k'o ti oy su'ele, oy sk'ulejale, oy sbijilale, oy yipal yu'une. Svalebuk k'o ich'el ta muk', svalebuk k'o yuk smuk'ibtasel ku'untik. Xiik la ti anjeletik one. Xka'itik k'usi xk'opoj ti anjele. Tana mu me xavalik ma' ti mu xka'itik k'usi chal ti anjeletike. Chi'in sbaik ta lo'il stukik, pero mu xka'itik. Oh, hermanos, ochan ta schanel li Bibliae. K'u yelan chi'ine ta lo'il María. K'u yelan chi'ine ta lo'il sme' Sansón. K'u yelan chi'ine ta lo'il Moisés. K'u yelan chi'ine ta lo'il yan tunel va'lejetik ti vo'ne. Te oy noj ta Biblia, mi hermano. Ja' no mi la valk'un, la sutbin, la k'ele. Ahora, ti mi laj ka'ibetik sjam smelol one, ti lengua angelicale xka'itik. Ba jk'eltik Hechos, ti k'alal la yich'ik ti Ch'ul Espíritu ti babej ch'ulnajeletik, oyik 120 personas. K'opojik ta lenguas, k'u yelan ti Ch'ul Espíritu ak'bat pa que xlo'ilajike. Mi xka'itik? Claro que xka'itik. Xlik ta 4 hasta el 11. Nojik ta Ch'ul Espíritu. Ti va'i 120 yich'ik ti Ch'ul Espíritue. Lik k'opojikuk ta yan k'opetik, según ti Ch'ul Espíritu k'u yelan x'ak'e k'opojikuke. Ep naklejetik ta Jerusalén, oy judíos que yak'oj yo'ntonik ta Kajvaltik. Y te oyik, likemik tal ta yan. Pero te oyik ta Jerusalén, ta yan jteklum likemik tal, ta spat xokon ti Jerusaleme. Pero te oyik la nakajtik ta Jerusalén. K'alal k'ot ta stojolik ti va' yelan ti Ch'ul Espíritu k'ot ta stojolike. K'alal lik lo'ilajikuk ta yan k'ope, labal to laj ya'ik. Ana, ¿bu la xchanik ti jk'optike? Sna'ik xk'opojik k'u cha'al vo'otike. Ja' xa'ik un cha'. Ana, ¿mi mu Galileo viniketikuk ali k'e va' yelan chk'opojike? Xka'itik ti k'u yelan chk'opojike, xka'itik ti vo'otik. Ya' nom to bu likemotik, nakalotik y yan jk'optike. Xka'itik ti xk'opojik ti buch'u la och ti Ch'ul Espíritu stojolike. K'elavil ti jk'optik ti vo'otike. Chijk'opojotik ta partos, ta medos, ta elamitas, ti jayib buch'u te nakalotik ta Mesopotamia, ta Judea, ta Capadocia, ta Ponto, ta Asia. Puru nacionetik, puru k'opetik ma' taje. Ta Frigia, ta Panfilia, ta Egipto, ta regiones yu'un África, ta romanos, chak k'u cha'al judíos, k'u cha'al romanos, 11, k'u cha'al cretenses, k'u cha'al árabes. Xka'itik va' yelan chk'opojik ti buch'u yich'ik ti Ch'ul Espiritue. Chk'opojik jech chak k'u cha'al jk'optike. Ja' to me lek ka'ktik un smuk'ul ti Dios yak' ta ilel ne, xiik. Xa'ibik yech'omal ye. Claro. Lenguas mi lijk'opoje tiene que chich' a'yel. Pero yan ti mi k'usi la avaltaj ne, muk' xka'i ek, mi xie, mu jna' k'usi chkalbe mane. Mu jna' k'usi chkalbe, mejor ti ak'o xchapan venta xchik' Dios. Porque li Bibliae toj jamal. Primera a los Corintos. Apóstol Pablo stakoj batel skarta a los Corintos, ja' jun capítulo 14. Y su verso 27. K'elavil k'usi chal. 14:27. Ja' xa li jk'ak'aliltik vo'otik li' one. Mi oy buch'u chk'opoj ta yan k'ope. Lengua extraña. Mi oy buch'u chk'opoj ta yan k'ope, ak'o k'opojuk. Ja' no' k'opojuk jun, tz'ijluk to li yane. K'opojuk xchibal, ak'o tz'ijluk ti buch'u babe k'opoje. Mi oy yoxibale, tz'ijluk to ti buch'u xa k'opoje. Jujuntal ak'o k'opojikuk. Y ti mi ali oy buch'u xech'es tal ta jk'optike, oyuk yech'esal tal ti bu jk'optik chijk'opojotik ve. Ta kaxlan k'ope, entonces que haya intérprete. Y uno intérprete. Ak'o yech'esik tal ta jk'optik. Pero nunca yu'un ma' ti solel muk' xka'i ek ti k'usi laj kale porque Dios jech yak' lo'ilajkun, mi xie. Totalmente ma'uk jech ma' taje. Mu'yuk bu ta jtatik jech ta Biblia. Ta Biblia chale tiene que chka'itik li k'usi chal ti va' lengua extraña. Ak'o mi mu'yuk xka'itik ti k'usi chale. Pero ti buch'u lik vulvunuke yu'un cha'i un. Li buch'u mi oy yan buch'u sna' spas interpretare yu'un me chech'esbotik tal un. Mi ch'abale, bueno. Pe yu'un x'a'ibaj, solo porque ch'abal interpretación. Mu'yuk buch'u sna' jech ti k'op que xech'es tal ta jk'optike. Pero nunca ma' ti mi mu'yuk buch'u sna' y stuk no' jech laj ya'i k'usi ta vulvunele. Nunca. Eso sí, mu jna' k'usi chkalbetik. Mu jna' k'usi chkalbe. Pero jamal chalbotik ma' li sk'op smantal Kajvaltike. Ahora li' one laj xa kiltik. Ora chijbatotik entonces lengua humana. Lengua humana, ba jk'eltik entonces Hechos 27. K'u yelan una lengua humana. Humana, ja' li buch'u oy xch'ich'el, oy sbek'tale chak k'u cha'al vo'otike. Ese es humano. Y su lengua, pues la lengua que llevamos, el trato que lleves. Ja' ti k'u yelan lek chak'opta, lek chak'opta ti vinike, li antze. Lek yech'omal ketike. Pero mi kotol chaval xa ta jlo'iltatik jchi'iltik ne, jnup jchi'iltik, kalab jnich'nabtik, kermanotik o buch'utik uk ne. Ma'uk xa lengua humana ma' taj xtokone. Taje lengua diabólica, lengua satánica, lengua de hipocresía. Ja' jech sbi, mi hermano. 27:3. Al otro día llegamos a Sidón. Lik'otkotik ta Sidón. Ti Pablo laj yale, k'otkotik ta Sidón. Y Julio, tratando humanamente a Pablo. Oy la buch'u te la staik ta Sidón. Oy la Julio sbi. Pero k'u to la yelan sna' xk'opoj, sna' spas tratar ti va'i Julioe. Lek la spasbe tratar ti Pabloe. Pero li'e chk'opoj humanamente. Por eso lengua humana, trato humano. Pe mi ta chopol k'opta jbatike, trato diabólica, trato satánica, trato de hipocresía, ja' jech sbi. Entonces ti trato humanoe, humanamente mi lik'opojotikne, vuleso ta ajol Mateo 5:37. Sea vuestro hablar sí, sí; no, no; porque a más de esto del mal procede. Ti k'usi chlok' ta avee, tana mi xachie yu'un tanauk, mo'oj mi xachie manchuk, pero k'oteso ta pasel, porque mo'oje ch'abal me lek sk'otem ta lok'el. Ja' me humanoetik ma' taj une. Por eso ba jk'eltik avilik Segunda Crónicas, ja' ono relacionado humanamente. Segunda Crónicas, capítulo 10 y su verso 7. 10:7 Segunda Crónicas. K'elavil k'usi chalbotik. Ellos le contestaron, jech la itak'avik, si te condujeres humanamente, ti mi lek ach'iel ak'opojel, conducción humanamente. Mu'yuk buch'u xtal spas ta jtojoltik ma' ti va'i humano k'u cha'al chijk'opojotike. Lengua humana k'u cha'al chal Pabloe. Vo'ot k'u yelan chach'i chak'opoj jujun k'ak'al, k'u yelan akuxlej, k'u yelan yech'omal ave. Humano mu'yuk me chachopol k'opoj. Humano quiere decir lek chapasbe tratar ti vinike li antse. Entonces ja' ek tana taj une, lengua humana. Ahora li' ta xalbotik ta si te condujeres humanamente con este pueblo. K'u to yepal ti vinik antsetikne, según k'u me yelan chachi'in ta lo'ile, k'u yelan chapasbe tratare. Y le agradares, quiere decir entonces lekuk jkuxlejtik, lekuk jpasbetik tratar li vinike li antse. Y les hablares buenas palabras. Aquí está la humanidad. Aquí está lo humano. Li me humanone tiene que lek yech'omal ketik ta jpasbetik tratar ti jch'unolajele, ti jpat xokontike, jnup jchi'iltike, kalab jnich'nabtike, skotol vinik, skotol antsetik. Esa es la lengua humana. Lekuk ak'opojel, lekuk atalel, lekuk jtaleltik. Entonces eres un humano. Somos humanos. Lek yech'omal ketik. K'usi chk'ot ta pasel, ellos te servirán siempre. Oy avich'el ta muk' ek un. Chavich' kajtsanbel ak'oplal ek un. Porque xatojob yich'el ta muk' ti vinike li antse. Lek chachi'in ta lo'il. Lengua humana chijk'opoj. Ati jech mu'yuk lek une. Naka xavules o ta ajol. K'u yelan, buy k'u yelan entonces ti lengua diabólica, lengua satánica, lengua de hipocresía. K'u yelan. K'usi la spas Ananías y Safira? Hechos 5. K'usi la spas? Ma'uk xa humano, mucho menos angélica. Sa'tik yan. Vuleso ta ajol. Te ono'ox ta Hechos 13:10. Vinik me un li' ta sba banomilne, pero muk' xtojob yich' skuxlejalne, k'uyel ta hijo del diablo. Taje ja' el Simón. Pero ma'uk Simón Pedro, Simón el mago. Oy jun ta Tesalonicense 2:9. Obra de Satanás k'usi chapas xute jun vinik. Apocalipsis 2:9. Sinagoga de Satanás, sk'oplal jch'unolajel me. K'u cha'al? Porque mu'yuk stuk'il ti k'usi chlo'ilaje ti skuxleje. Ja' te li problema une. K'al ti mu jk'el jbatik k'u yelan jch'iel jkuxlejtike, ja' me tey ti jproblematik une. Ep k'usi chijlo'ilaj, hermano. Pero ojalá laj ava'be sjam smelol jbel cha'bel sk'op smantal Jtotik, jbel cha'bel sk'op smantal Kajvaltik. Li k'alal laj ko'ontik une, jmalatik ti laj ava'be sjam smelole. Jbel cha'bel bijubtasel chanubtasel. Y Dios xak'botik batel sbendición. Lekilal ta vo'oxuk kermanotak.